พ่อแม่แบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวของเอฟซีครับพี่น้องครับ เอาเงินลูกไปใช้แล้วบอกว่าบ่ได้ใช้ คือบ่เคยได้ใช้เงินนำลูก ลูกไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี สองคนผัวเมีย 3 ปี ส่งเงินให้พ่อให้แม่ ให้แม่ใช้ตลอดละ เทิงส่งเงินเข้าบัญชีให้แม่ แต่พอถึงมื้อหนึ่งมา ลูกเต้ามีความจำเป็นจะใช้เงิน แม่บอกว่าบ่เคยได้ใช้เงินนำลูกจักเทื่อว่าซั่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี สารวัตรอาสาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องราวของเอฟซีที่เพิ่นส่งข้อความมาหาผมนะครับเด้อ ก็เป็นเรื่องราวของแรงงานไทยในเกาหลี เนาะ ที่เพิ่นอยากให้ผมเอามาแชร์เตือนพี่น้องคนไทยเฮาเนี่ยว่าอย่าเชื่อพ่อแม่คักหลายประมาณนี้ อาจจะบ่เป็นคือเฮาคิดเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอา สวัสดีจ้า หนูเป็นแรงงานไทยในเกาหลีค่ะ อยากฝากป๋าแชร์เรื่องราวของหนูแน่ ได้บ่จ้า อยากให้เป็นวิทยาทาน เตือนสติเตือนใจว่าบางที ความกตัญญูมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาเป็นลูกที่ดีในสายตาของคนในครอบครัว บางครอบครัว ว่าซั่นเนาะครับเนาะ หนูมาทำงาน 3 ปีแล้ว 2 ปีแรกส่งเงินกลับบ้านให้แม่เก็บบ่เคยขาด ผลสุดท้ายเวลาหนูต้องการใช้เงิน ถามหาว่าหนูมาทำงานบ่เคยเห็นเงินจักเทื่อว่าซั่น มา หนูมาทำงานพร้อมกับแฟน 3 ปีแล้วจ้า ตอนที่มาเงินค่าใช้จ่ายกะบ่พอ กะขอทางบ้านว่าให้ช่วยแน่ เพิ่นกะว่าบ่มี เลยให้ทางบ้านแฟนไปยืมเงินดอกให้ค่ะ ได้มาส่วนหนึ่งแล้วกะบ่พอ เลยขอให้แม่หนูช่วยได้บ่ ถ้าไปได้แล้ว ได้ทำงานหนูจะส่งเงินมาคืนทุกบาท สรุปแม่ยอมช่วยค่ะ แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าทำงานได้เงินต้องเอาเงินมาทันที คืนทันที ให้ครบทุกบาท แล้วหนูกะได้คืนมาจนครบค่ะ ก่อนสิบินกะได้กลับบ้าน ที่ขอนแก่น ก่อนไปขอพรผู้ใหญ่ ไปหาลูกๆ ไปขอพรผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็ไปหาลูกๆนำละ ญาติผู้ใหญ่ทางบ้านเพิ่นก็ให้พรดีอยู่ค่ะ เช่นว่า มึงไปมึงก็บ่ผ่านดอก หน้าลาวๆ เขาบ่ให้ผ่านเด้ มึงไปได้ก็สิได้ทำงานบ่ เดี๋ยวก็ถูกจับกลับมา แล้วก็คำอวยพรหลายๆคำตามมาค่ะ สรุปหนูผ่านเข้ามาได้ค่ะ พอผ่านมาได้แฟนก็ไปทำงานอาราไบ ส่วนหนูก็ไปทำงานร้านนวด แต่สุดท้ายหนูทำงานร้านนวดบ่ได้ค่ะ เลยออกมา เลยพากันไปทำสวนสตรอเบอรี่ ทำสวนสตรอเบอรี่แรกๆก็ได้เงินดีค่ะ พอเริ่มได้เงินกะได้มีการใช้หนี้ที่ยืมมาจากทางบ้านจนหมด จนเริ่มมีเงินเก็บ ค่ะ หลักแสน แม่หนูเลยโทรมาว่า ไปอยู่พุ่นเก็บเงินเก็บทองเอง แม่เป็นห่วง เลยบอกกับหนูกับแฟนว่า อยากให้ส่งเงินเข้าบัญชีแม่เอง จะได้ช่วยเก็บ โดยที่แม่ไปเปิดบัญชีอยู่แล้ว ไว้แล้วว่าซั่น หลังจากนั้นด้วยความเป็นลูก พวกหนูก็ได้ส่งเงินเข้าบัญชีแม่ไว้ ยอดเงินที่ได้จำได้เกือบ 300,000 บาท ขาดอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นบาท ถ้าจำบ่ผิด แต่สุดท้ายแม่แอบถอนเงินเก็บของหนูสองคนออกจากบัญชีจนเกลี้ยง โดยที่บ่ได้บอกลูก เพื่อไปซื้อหน้าที่ดิน สปก. พะนะว่า นะครับเนาะ พอพวกหนูรู้ข่าวเลยโทรถาม สิ่งที่แม่ตอบมาคือ กูซื้อไว้รอลูกมึง ลูกหนูตอนนั้นอายุ 16 ปีกับ 10 ปี หนูเลยบอกเพิ่นว่า เงินมาเป็นเงินเก็บเอาไว้ใช้เวลาจำเป็น คือแบบลูกบอกว่าเงินที่ส่งมาให้น่ะ เป็นเงินเก็บเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นน่ะ บอกแม่จั่งซี้นะ นะครับเนาะ อีกอย่างพวกหนูมาแบบบ่มีวี เทื่อมื้อหนึ่งพวกหนูกลับไปสิได้เงินไหนตั้งตัว เออ ลูกสาวเพิ่นว่า แม่ตอบว่า มึงสิถูกจับมื้อนี้บ่ ถ้ายังบ่ถูกจับ มึงก็มีหน้าที่หาเงินต่อไป แค่ภาษาเงิน 300,000 มึงอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่โต เพิ่นว่าซั่น เขียนมาบักอย่างยาวเลยนะครับ เพิ่นมาระบายสู่ฟัง จากนั้นมาหนูก็เลิกส่งเงินเข้าบัญชีนั้น แล้วก็เก็บกันเอง แต่ก็เก็บบ่ได้ค่ะ เพราะแม่สิมีเรื่องต้องให้ ใช้เงินตลอด แต่หนูก็ส่งรายเดือนให้ใช้ทุกเดือน เดือนละหมื่นกว่า แต่เพิ่นก็บอกว่าบ่พอ ได้มีการส่งเล็กๆน้อยๆทุกอาทิตย์ จนหนูมารู้ทีหลังค่ะว่า มีคนเอาที่นามาจำแล้ว แม่ก็เอาเงินที่หนูส่งให้ตลอด ไปให้เขา คือความหมายว่ามีคนเอาเงินมาจำเพิ่น เอาที่นามาจำเพิ่น แล้วก็ผู้แม่นี่เอาเงินที่ลูกส่งมาให้เรื่อยๆนี่ เอาไปให้เขา เอาไป นั่นล่ะ เอาไปให้คนที่เขาเอานามาจำนะครับเนาะ หนูจำได้คร่าวๆว่าเพิ่นว่าเงินหนูมาลงที่นาผืนนี้ 160,000 เลยเฮ็ดหนูกับแฟนได้ตั้งตัวบ่ได้อีกค่ะว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นก็เอาหลอยเอาแต่เงินลูกนี่ออกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เซา แล้วยังมีเงินที่แม่โทรมายืมเพื่อให้ญาติที่อวยพรหนูก่อนบินอีกจำนวนเงินหลักแสน แต่ก็บ่เคยได้คืนค่ะ ทุกคนที่ยืมไปหนูโทรถามหมดแล้ว เพิ่นว่าเอามาคืนหมดแล้ว เพราะตอนมาเอาเงินน่ะ มาเอากับแม่ บ่ได้มาเอากับหนูว่าซั่น เพิ่นก็เลยเอามาคืนให้แม่ ว่าจั่งซี้ ล่าสุดตอนนี้หนูกับแฟนอยากทำร้านอาหารไทยกันเองค่ะ เลยโทรคุยกับแม่หนูว่า หนูจะขอเอานาส่วนที่แม่เอาเงินหนูไปซื้อตอนนั้น มาเปลี่ยนเป็นเงินมาทำร้านก่อนได้บ่ ประมาณที่ว่า ลูกนี่เขารู้ว่าแม่เนี่ยเอานาไปขาย ก็เลยว่าจะขายนาตรงนั้นนี่ เอามาให้ลูกนี่หมุนเอาเงินมาทำร้านอาหารนะครับ แม่บอกว่าพวกมึงไปทำงานเกาหลี 3 ปี กูบ่เคยเห็นเงินนำจักบาท นามึงอยู่ไสสองแปลง มันบ่มีของมึงดอก แล้วก็มีการทวงค่าเลี้ยงลูกให้หนูแล้วก็อีกหลายๆอย่าง ว่าซั่น นี่ล่ะ ตอนนี้หนูเลยเสียใจค่ะ เพราะเงินหนูบอกให้หาไว้ เดี๋ยวแม่สิเป็นคนเก็บไว้ให้ ผลสุดท้ายบอกว่ามันบ่มีอีหยังเป็นของหนูเลย ทั้งๆที่หนูกับแฟนก็พากันตั้งใจจะทำร้าน แต่เงินขาดอีกนิดหน่อย แทนที่จะเอาเงินเจ้าของมาหมุนได้ แต่มันก็บ่เป็นไปตามนั้น ตอนนี้ หนูบ่เหลือหยังเลยค่ะ สองผัวเมียได้แต่นั่งฮ้องไห้กอดกันค่ะ ขอบคุณป๋าล่วงหน้าเด้อจ้า เรื่องราวหนูจะประมาณนี้ ว่าซั่น ล่าสุดเพิ่นเขียนมาบอกผมว่า ตัดแม่ตัดลูกกันเรียบร้อยแล้ว ผู้แม่ตัดแม่ตัดลูกเรียบร้อย จะคืนเงินให้ลูก จะทยอยคืนเงินให้ลูก แต่ว่า แล้วก็สิตัดกัน ตัดแม่ตัดลูก ผู้แม่สิตัดลูก ว่าซั่น เอ้า ผมก็สิบ่ขอเว้าอีหยังหลายล่ะ บ่ขอวิจารณ์อีหยังนะ มันเป็นเรื่องของแม่ของลูกเพิ่น กับผู้ที่กำลังหาเงินอยู่ตอนนี้ล่ะ บ่แม่นครอบครัวนี้ก็ครอบครัวใดก็ตามแต่ก็พิจารณากันเอานะครับ ในการส่งเงินกลับบ้าน นะ เฮาส่ง บางทีส่งให้เมียแหน่ ส่งให้ผัวแหน่ ส่งให้พ่อให้แม่จั่งซี้ก็ให้เฮามีบัญชีของเฮานำนะครับ นะ เซฟเจ้าของไว้นำแหน่ นะ เซฟเจ้าของนำ เพราะว่าเงินทองมันหายาก บางคนเฮาเห็นเงินแล้วใจใหญ่ นะ บางทีพ่อแม่ก็บ่ได้เป็นเซฟโซนที่ดีเสมอไปนะครับ ผัวก็บางทีก็บ่ได้ซื่อกับเมียเสมอไปนะ ผู้หาเงินหาพอล้มพอตายนะ ผู้เมียบางคนก็บ่ซื่อสัตย์กับผัวเสมอไป ผัวส่งเงินมาให้ก็เป็นแนวใหม่ก็หลายนะ พ่อแม่ก็เป็นแบบนี้ก็หลายคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็พิจารณากันเอา คลิปนี้ยาวนะครับ เพราะว่าผมอ่านตามนี้ คันผมสิเอามาเว้าไปเลย บางคนก็สิว่าผมมาตั๋ว เนี่ยนะ ข้อความเพิ่นส่งมาให้ผมแต่หลายมื้อแล้ว ผมบ่มีโอกาสได้เว้านะครับ พี่น้องฟังแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับ นะ เงินคำแม่งเดี๋ยวนี้มันโลกมันแฮ่งวุ่นวายกัน นะ มันแฮ่งยุ่งยากกันหลาย ประเทศบ้านเฮาก็เกิดวิกฤตหลายๆอย่าง เงินทองมันหายากก็ให้ระวังกันเอานะครับ นะ ผมบ่ขอวิจารณ์หยังในคลิปนี้ นะ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้สองผัวเมีย แล้วก็ทุกคนที่ตั้งใจทำงานหาเงินทุกคน ส่งเงินกลับมาบ้านเฮานะครับ ได้กลับมาบ้านเฮาด้วยความปลอดภัยกันทุกคน